čar Việt Nam ñu ngă hlŭn kơ khung phan Việt Nam mơ̆ng thun 1975 truh kơ anai hĭn. Tui si kâo ƀuh anŭn phung mă čăm ñu kâo mă bruă, laih anŭn ñu pia dự hội nghị thượng đỉnh năm 2022 anai. Tui si ih ƀuh laih pô lŏ. Snăn dŏ anŭn snei. Hlăm kâo jing, tui si kâo thâo, laih tui si kâo ƀuh, jih jang bruă anŭn jing msĕ si drei ƀuh, ih kâo drei ƀuh. Thun anai, mrâo anai, jing ti ala čar Mi dih, mrô sa jing msĕ si ñu tŭm ƀâo lu blư̆ anai. Laih pô jing Aga, ti ka wăt quốc hội dŏ Mi anŭn, ñu nai hlâo tơ anŭn. Tŭm hơdô anŭn hrŏm. Laih mrô dua jing kâo hmư̆ ñu ƀâo msĕ si Y Phĭch Hơđơ̆k. Laih mrô tlâo biăp. Tal pă jing ih laĭ wa mă čăm kâo ƀuh msĕ si đơ kâo ƀuh mrâo anai ñu. Snăn. Kơ jih klei anŭn lĕ jing drei ƀuh dŏ klei ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei. Ñu hưn, ñu mdah, ñu lač, anŭn yơh. Pô anai lač kâo nao pluh ti Nha Trang, kâo nao họp laih. Mbĭt hŏng quốc hội Mi. Pô dih lač kâo nao laih hŏng ñu pia thượng nghị sĩ Mi, kâo nao mŭt ih lăng tluôn, mŭt ih lăng anăp ôh. Ƀiădah jih klei anŭn, mơ̆ ƀuh ôh dŏ rup diñu mbĭt hŏng quốc hội Mi. Mơ̆ mâo ôh kơ sự hộ tống dŏ nhân viên cảnh sát Mi nao mbĭt, anŭn drei ƀuh jih klei anŭn jing. Dŏ boh blŭ ñu anŭn jing mơ̆ sĭt ôh nao tui. Yơh mơ̆. Anŭn drei ƀuh jing, laih pô msĕ lač kơ anai mơ̆. Wa mă čăm, laih anŭn Aga, Y Phĭch Hơđơ̆k, laih biăp ƀuôn krông dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anai. Si ngă dŏ anai ñu nao anŭn. Ih kâo drei ƀuh laih, drei thâo laih. Ñu nao anŭn lĕ jing ñu nao hưn. Nao hưn nao mdah kơ jih klei jhat đai kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, yơh mơ̆. Msĕ si ti phía Bắc dih. Dŏ djuai ana mơ̆ng. Arăng mă ti kơi mục sư anŭn. Anăn gơ̆ hlei ƀĕ anăn gơ̆n. Čăm djiê ti đồn công an. Dŏ phía Bắc dih. Djiê tơ anăn tăm yơh, snăn dŏ djuai ana gơ̆ anăn. Mai dai, ayŏng mai dai, mơ̆ng dai gơ̆ anăn Iran rê kơ trại tị nạn dŏ Thái Lan anai. Nao ƀăng kơ UN jing djiê laih. Snăn jih klei anăn jing dŏ ngày 28 dih anăn tháng 6 anăn. Snăn jing kơƀut čar gŭm iâu ti gơ̆ anai jing mrô sa năm tŭm hŏng kơƀut čar gŭm, nao hưn mdah kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin bi mdjiê. Ƀuh yơh, jih klei anăn. Bi drei tơ anai lĕ, si ngă, hlei pô, msĕ si. Ih ăt ƀuh mơ̆, kâo ăt ƀuh jih jang lu mnuih drei ƀuh, yua ya ngă. Ñu pia anăn kơđi, anăn kơđi čah dai lĕ arăng hưn thâo lĕ jing. Ƀuh yơh, arăng hưn thâo hlei pô, msĕ si drei, jing Y Pum Ƀun Yă. Anăn yơh. Pum Ƀun Yă arăng mă vấn đề anăn yơh, arăng dưm tơ krah lah. Arăng tranh luận, arăng msĕ si, arăng êmuh kơ jih jang, Pum Ƀun Yă anăn. Thâo lah. Anăn, msĕ si anăn. Tui hluê ih hmư̆ dŏ klei anăn hội nghị thượng đỉnh anăn dŏ tổ chức tại Hoa Kỳ anăn, tal tŭm lĕ mơ̆, tal anai. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh jing tal anai jing tal dua kâo thâo. Tal dua đơ kâo thâo kâo. Kâo mơ̆ thâo ơi hlâo kơ anăn. Snăn mơ̆, ơi ayŏng adei, jih jang ayŏng adei. Drei ƀuh mơ̆, drei lŏn tơlơi, drei pia jun pia hội nghị thượng đỉnh ñu toàn cầu anai drei ƀuh tal dua. Tal sa anăn drei ka thâo sĭt anai kâo. Tal dua drei thâo. Tui si drei ƀuh anăn, theo tui hluê arăng phỏng vấn msĕ si Aga anăn ñu ƀĕ ñu lač anăn, ƀĕ ñu pia anăn đấu tranh về ñu. Về tôn giáo dih. Kâo Y Phĭch ti dih ñu msĕ si arăng phỏng vấn ñu. Mơ̆ dah ñu phung anăn ñu msĕ si ñu mă bruă ñu, ñu pia anăn ñu hưn mdah kơ klei tơm juă phung anak Đêga anei ñu rĕt ti Việt Nam đôč. Čang brei phấn đấu, čang brei đấu tranh, čang brei mĭn klah anăn kơ ƀuh kơnơ̆ng mă čăm đôč. Kơ klei anăn ñu mâo, pia mâo quyền. Snăn tui hluê si ih ƀuh snăn mơ̆, mơ̆ dah thei. Snăn yơh. Kâo ƀuh ăt snăn mơ̆. Ƀơi kơ jih klei anăn jing, ñu pia anăn lĕ dŏ ñu mdê mdê bi jar gơ̆, bi dŏ khung khuôn khổ gơ̆ mă bruă anei. Msĕ si, hơbiăp lĕ, ñu nao hưn kơ klei msĕ si arăng ngă jhat kơ Pum Ƀun Yă. Anăn msĕ snăn anei. Kơ jih klei anăn ñu đưa ra bằng chứng rõ ràng, ñu dŏ ti anăp kơƀut čar gŭm, klei truh kơ gŏ sang, msĕ si Y Pum Ƀun Yă anei. Bi klei kơ Phĭch lĕ si ngă, msĕ lač arăng bi mdjiê ama ñu dơ̆ng mơ̆ng năm 2013 dih. Yơh mơ̆, arăng ruăt ti anăp kram, ñu hưn msĕ snăn. Ñu pia dŏ bằng chứng, dŏ xác thực, đích thực, dŏ bằng chứng rõ ràng. Anăn msĕ snăn. Snăn bi msĕ si klei kơ wa mă čăm msĕ si ih lač, dŏ anăn. Ñu čang bi mtlaih jih jang phung drei anei. Snăn jih klei anăn jing ñu mâo mdê mdê kơ khung, kơ khuôn khổ dŏ diñu mă bruă jing snăn. Snăn jing klei anăn. Pơ kơ đa đa kơ mơ̆ sa si anŭn lu kơ pul. Pul Y Mŭt anai, pul Y Duen anai. Ih lŏ mơ̆ laĭ Y Mŭt Y Duen anai ñu hrŏm bĭt. Laih anŭn sa si ai, wa te sa si, ma tot ih. Laih anŭn phung sa hin ih. Laih anŭn tan sa si mŭ mata lŏ. Kơ ƀuh jap, kơ ƀuh anŭn anŭn. Jing dŏ anŭn snei jing. Djŏ mă ih laĭ. Ih lâo dih lĕ jing dah ih lia truh kơ ih pul Y Mŭt, ih pul Y Duen. Dih ñu lĕ ih pul anŭn lĕ ñu pia ih pul anŭn dơ̆ng mơ̆ng dŏ ai khua păn kŏ drơi. Ih kơ Ksơr rĕ dih ñu. Mă ơ. Jing kơ mơ̆ lĕ anŭn ñu tač laih jing. Mă ơ anŭn kơ ih lia dơ̆ng mơ̆n ñu lĕ tơ anŭn. Dơ̆ng mơ̆n anŭn phung anŭn. Biă dah kơ khuôn khổ phung anŭn dŏ kơ drah mă bruă jing. Kơ lŏ thâo djŏ ôh phung anai. Anŭn ñu tách ra jing dih laih. Dih snăn phung anai lĕ ñu pia ñu mă bruă dŏ vì mặt nhân quyền. Kâo tŭm lač lu blư̆ lĕ dŏ anai. Jing snăn ih đe, ƀuh yơh, msĕ si tŭ hmô, ih lan. Ih lan ah, ih lan dơ̆ng arăng kra anai tơ ƀuh. Ih lan dơ̆ng tơ djiêu sang tơdŭk anai, nuk tơdŭk blŭ. Đe sang hră, ăt ñu dĭ ƀăt lă anŭn mơh. Ñu nao truh tơ nuk sang hră ñu dŏ dih dih anŭn. Tơ nuk djiêu sang anŭn anŭn. Mă sơmba anŭn. Ñu weh tơ anŭn ñu dih, ñu mŭt tơ anŭn. Ñu rai lă anai mơh. Ƀing drơi nao sang čơ ƀăng jĕ kâo ăt drơi nao lă anai mơh, drơi mŭt truh sang čơ drơi blơi anŭn tơ dih. Nuk tĭng ƀan anŭn. Ƀuh yơh. Ƀing mơnuih, tơ dŏ ñu nao ñu čang anŭn. Ñu nao blơi dŏ anai dŏ dih, mơ̆ dah ñu nao sang truh anai, lă anai mơh ñu nao. Ƀiădah truh tơ anŭn ñu nao mŭt sang truh ñu, ñu blơi mơnơ̆ng. Snăn mơ̆ dŏ bruă dŏ anai. Yap kơ khuôn khổ kơ khung. Jing, ñu nao lă anŭn ai, ƀiădah ƀing phung anai ñu mơ̆ nao jing, ñu mơ̆ mâo anăn ñu, ñu mơ̆ thâo ôh bruă anai ñu mơ̆ nao. Ƀuh yơh, ñu mơ̆ nao jing, mơ̆ mâo anăn ñu. Jing, sĕ si anŭn. Snăn jing. Mơ̆ pơ mơi, mơi iâu ñu jing. Si ih thâo nao. Ih nao lĕ, ih mâo anăn ih, mâo dŏ băk, mâo hră ih kơ Liên Hiệp Quốc. Arăng brơi ih mŭt Nhà Trắng, ih thâo mŭt. Brơi ih mâo mâo si thâo. Si ngă anăn, drơi sa čô mơnuih brơi đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về việc anăk Đêga drơi. Ak lĕ či bi hưn dah lĕ soh, phung Cộng sản Việt Nam juă anăk Đêga drơi lĕ, čang bi tlah kơ anăk Đêga drơi, drơi lĕ msĕ si Matra, phung Matra hŏ. Kơ ƀuh anăn sa pŏk la kơ mơh. Lĕ phung ih mŭt ih duen hĕ, sa mŭt sa pŏk la kơ mơh, či ñu lĕ kâo ih pô lăn, tơnŏk pô lăn. Anŏ kơ tơmŭ, đặt một câu hỏi, či lĕ čăm một câu hỏi anŭn. Pô lăn hĕ, pô lăn hĕ si ih mŭt. Pô lăn, si ñu lĕ ñu pô lăn, tại sao lĕ Yuan về là tại sao mà đến khi mà đang tổ chức về hội nghị thượng đỉnh về toàn cầu, về tôn giáo anŭn, về nhân quyền anŭn, tại sao không có mặt? Là ví dụ sao? Dŏ anŭn snei, jing tơdah brơi ñu pia sĕ si đe drơi lĕ blŭ čul hŏ. Blŭ čul, blŭ pia pim gal. Hlăp lĕ. Ih đe drơi dui. Khan Mi čih kơnơ̆ng anăn, khan Yuan čih kơnơ̆ng mrô, khan Phêrô huă ih sem ni. Ih ƀuh yơh. Si ngă ñu čang laĭ snăn. Mi lĕ ñu mâo anăn. Tơdah lĕ mơnah blah ih djiê lui jĕ. Rai nua sơblư̆. Khan Yuan mâo mrô. Ñu mâo ñu djiê lĕ hàng tháng định kỳ ih nao mă prăk ih nua. Jih. Tơdah ih djiê pơ mrô năm 60. Arăng kar giải phóng năm 75, ih dŏ ƀơ̆ng nanao plĕ plĕ dah arăng kar giải phóng ôh anai dŏ Cộng sản Bắc Việt kar giải phóng, ih ƀơ̆ng nanao mơh, ñu mâo mrô. Ơ yơh, ñu mâo số. Ƀing khan Phêrô, ñu djiê lúc nào djiê, ñu hơdip lúc nào hơdip. Ñu mâo mâo anăn, mâo mâo mrô. Ih ƀuh yơh, anŭn ñu dui msĕ snăn, snăn mơ̆ anai. Ih mâo mâo mrô, ih mâo mâo anăn, ih mâo dĭ mŭt ôh tơ anŭn. Laih anŭn, ih lŏ arăng ƀu thâo ih ôh. Yơh. Jing lĕ, dŏ anŭn lĕ, jing kơ khuôn khổ ih mă bruă. Hŏng kơ ƀut čar gŭm hŏng dŏ, ñu pia dŏ nhân quyền anŭn ñu mơthê. Ñu mơthê. Snăn jing. Anŭn dŭm dŏ ih laĭ anŭn lĕ jing mơ̆ ƀuh ih. Mơ̆ ƀuh arăng mơ̆ thâo ih. Lĕ dŭm dŏ hră mơar rŏk ĭt kơ ih anŭn lĕ ih wai pơjah jih lĕ. Ƀiădah truh kơ arăng, arăng thâo yơh. Truh kơ arăng anŭn arăng lên tiếng yơh. Pô anai arăng mă sĕ mă hăn anŭn lah. Kâo tŭ laĭ lu blư̆ lĕ. Ih ngĭn kơdŭl. Pluh sapăn thŭn. Mơ̆ mâo, mrô anai đôč mâo, pluh čô dih gơ̆. Yua pluh čô anŭn dih. Sĕ mă kơ anăp 14 thŭn, sĕ phĕr drơi 13 thŭn, ih ƀuh yơh, lu lĕ tăm lu ƀu tluôn anŭn. Lu, Việt Nam. Jih klĕ anŭn mâo mâo ôh anŭn, ti kơ ƀut čar gŭm, ih ƀuh yơh, anăm mrô anai đôč, anăm sĕ snăn. Yuan pia anŭn xét cho cùng thì, jing ñu mă bruă anŭn, jing mâo mâo bruă sĕt, mă bruă blŭ lĕ đôč, mâo mâo hră mơar ôh. Snăn kơ ƀuh sĕ si arăng ih tui anŭn mâo mă kơngan phung mă bruă ling khan anai dih. 30, ñu pia anŭn, rơbâo čô. Rơbâo čô mâo lĕ. Ƀiădah, ôh, rai anŭn đơn giản thôi, arăng pia anŭn về vấn đề hội nghị anŭn. Thượng đỉnh đang tổ chức để 1 năm một lần, hay 2 năm một lần vậy. Lĕ klei arăng hưn čah, hưn čah, lĕ klei arăng mŭt lu lĕ lŏn čar mơkăn čang brơi Việt Nam ñu kơ mŭt tự do tôn giáo anai, tự do về nhân quyền anai. Ƀiădah ñu mơ̆ng ñu ƀuh ôh kơ mĭn anŭn jing, jing ai mang hă jing ƀuh. Klei blŭ ôh, klei hơnda ôh jing ƀuh ƀuh lŏn anŭn. Jing thua hă sĭ mă tăm jing. Jing, sĕ sơnăn sĕ ih laĭ anŭn. Yua jing bruă anŭn jing. Thâo mă ih hŏng pô ih blŭ anŭn đôč jing. Brơi kơ ƀuh rŏng lŏn čar la dŏ rŏng lŏn arăng thâo ôh jing, ih ƀuh yơh. Sĕ kâo laĭ, khan Mi čih kơnơ̆ng anăn, kâo kơ laĭ kơ anŭn khan Yuan čih kơnơ̆ng mrô, khan Phêrô huă sem ne. Jih jang klei ih ngă arăng thâo ôh. Jing ih hơpô ih blŭ anŭn thâo. Tơmô hŏng ih blŭ kơ Thái Lan, kâo tơ anai dŏ hŏng ƀut čar gŭm dŏ ngă bruă mơ̆ huĭ yơh đa mơ̆n anai. Ih hơpô anŭn thâo. Ih lĕ dŏ blŭ kơ tơ Việt Nam, kâo yơh anai ngă prong, tơ anai, tơ anai, tơ anai, či dŏ bruă anŭn. Hơpô anŭn mơ̆ thâo, ih ngă kơ anŭn quốc tế là không biết đến. Tơdah arăng thâo anŭn arăng thâo yơh. Jih jang lĕ, ƀuh yơh ƀuh, sĕ lĕ wa mơčăm, yơh mă. Jih arăng mă thâo, sĭt jih klei anŭn brơi ƀuh anŭn jing. Yuan laĭ đổ bộ sông của biển jih klei anŭn. Mơ̆ mâo klei tu dưn kơ ñu ôh lĕ kơ tren sĕ mơ̆, jing sĕ čang laĭ anŭn. Yuan laĭ thổi phồng, iâu buk, đuč buk, sĕ ƀơ̆ng ƀơ̆ng hơpŭng, ñu tuh klei anŭn. Sơnăn anai jih jang yŏng đe, mai đe. Kâo ƀuh klei anai jing sĕ si mai dŏ tơ krah Thái Lan anai ƀuh yơh. Klei hoạt động phung yŏng đe dŏ pơ hlăm Mi anai. Đa lĕ bruă anai, đa bruă adih, đa lĕ kâo yơh pô lŏn. Đa kâo yơh pô mă bruă hăng ling khan. 20 pô, 20 pô čô, đa kâo yơh mă bruă anai sĕ si mơ̆ la Andrew, tơ tê ka tê. Ñu blŭ anŭn sĕ si ñu čur yŏng đe tơ krah čar Việt Nam anai, čar ƀing djai, čang brơi bi rai đôč. Msĕ si mơ̆ pia anŭn, yŏng đe anŭn dŏ pơ Thái Lan anai blŭ mĭt tơm ñu, ñu mơ̆ lĕ si ngă dŏ pơ Việt Nam, mă ta dŏ pơ Thái Lan. Tơdah đe dŏ thâo mơ̆ la, thâo pơ Việt Nam anŭn, ñu blŭ dŭn dŭn hăng đe, ñu blŭ đe, ñu gŏt đe, ñu sur đe, ñu tŭt đe. Ƀiădah đe laĭ đe dŏ Thái Lan anŭn. Dah ñu laĭ, ƀu dơ̆m anŭn anai mơ̆ đe, đe yă kơ dik, rơi đe mơ̆ klei anai blŭ lŏ. Sơnăn ñu ngă yŏng đe mơ̆ Mi đe ngă. Anai hĭn đe ƀuh anŭn, Yuan pia anŭn một trăm lần nghe không bằng lần thấy Yuan pia. Đe mơ̆ đôč, ƀiădah truh hrơi 28 blan 5 thŭn 2022 amăng adih anŭn kơnơ̆ng ƀuh mơtam đôč, lĕ pơkơkuh mơtam mơ̆ dua tlô, dua čô, sa pô mă čô đôč, anŭn tŭ anŭn hội nghị thượng đỉnh. Hội nghị thượng đỉnh anai ñu về các dân tộc. Čang brơi mục tiêu lĕ, arăng pia anŭn brơi ti anŏ lŏn čar mơ̆ anŏ klei ih nge klei đaŏ ôh, mơ̆ nge anŏ klei rơbat ôh, ta sa yang mơ̆ biện pháp xử lý. Sơnăn ñu jơman hă. Yơh lĕ. Sơnăn kâo ƀuh, sơnăn yŏng đe. Anŭn yŏng đe anŭn đăm tŭ săp ôh. Đăm tui lui ôh, kơnơ̆ng anai hĭn kơnơ̆ng mơtam đôč, tui ngă bruă anŭn. Mơtam mục tiêu ñu čang rĭm, brơi mơ̆ tự do tôn giáo anai, tự do nhân quyền anai, tự do đi lại, tự do nhóm họp truyền lễ, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận. Lĕ čang rĭm tah anŏ tê ka tê, lun ngă lun phung Cộng sản Việt Nam mơ̆ng thŭn 1975 trô anai hĭn. Sơnăn yơh. Yơh lĕ. Sơnăn kâo bơni djă̱ yŏng đe lu, bơni djă̱, bơni djă̱ yŏng đe.